Энди бир кесек къабатчыкъ айтыргъа боллукъмуду? Айт, айт. Тау, тау бир. Немеге, къызны къалай къачханын, не, ненча тюрлю болгъанын айтырыкъма. О, айтчы. Сёз ючюн, юч тюрлю къыз къачхан барды. Юч тюрлю? Къачхан къыз. Тоханадан тюшген къыз. Сюйрелген къыз. Энди ала къайсылалла? Къайсылалла? Къачхан къыз. Кимден къачады? Джаш да, къыз да бир-бирин сюелле, ата бла ана сюймейле. Атасындан, анасындан къачады ол. Сюйрелген къыз, тоханадан тюшген къыз. Ол келечиле келелле. Сёз ючюн, къызгъа 18 джыл болду эсе, анга ала айталла, тоханадан тюшерча болгъанды бу къыз, дейле. Эрге барырча болгъанды. Сыйы бла. Вот ол тохана неди? Тохана былай бир атламчыкъча тапхачыкъды. Ата джандан бири, ана джандан бири, бири контроль, юч тиширыу къызны тешиндирелле да къала. Тешиндирелле, ичинде сора киши джокъду юйде. Тешиндирелле, немеге миндирелле, кийиндирелле да алай чыгъаралла. Энди аны джолу къалайды? Не затха миндирелле? Тапхачыкъгъа, шиндикден алаша алай. Былай атлаб тюшерча. Ол тохана деген сёз олмуду? Ол тоханады. Тохана тах. Ала да немеле, хан тахдан тюшдю. Ол аны... Пьедестал деген сёз не? Тах. Пьедестал, тохана ол пьедестал. Кийинген. Не? Ол? Шиндикчикди, ма былай атлаб тюшерча. Ангыладым. Вот. Ол къалай болады? Сора аны тешиндирдиле, джуундурдула, кийиндирдиле. Не этелле аны сора? Сёз ючюн, мени къызым барды, сени джашынг барды. Сен мени къызымы излейсе, берген. Адамла иесе, юч адам. Бири ата джанындан, бири ана джанындан, бири контроль. Сёз чачылмазча. Келесе да эшикден, салам алейкум, алейкум салам. Юйню иеси чыгъады да, алейкум салам, дейди. Келигиз, къонакъла, не келгенсиз, келигиз, дейди. Да къайдам, тейри, бек ауур ишибиз да барды. Къызчыкъны тоханагъа минер заманында эшигибизден тюшюребиз, дейди. Ол сёз башлады. Охо. Ол сагъатдан ызына кирди. Ызына кирди да, юйде юйдегисине хапар айтды. Сора юйдегиси шуур этиб салады. Джукъа сусабчыкъ къуюб. Ашарыкъ салгъан эсе, джукъа сусабчыкъ къуюб. Разы тюлме, къызны берлик тюлме деген сёздю ол. Ол сагъатда сёз айтмагъанлай, билдириб къойгъанлай, сора сагъатда тюйюшлю. Келечиси кючлю болса, кели башы эрге барады деб, ол сёздю тамадала айтады. Ол келечилени тамадасы. Къоярыкъ тюйюлбюз деген сёздю ол. Ангыладынг алай? Сора бу неме этсе, нормальный шуур, не, суу къуюб салса, мени суу кибик къуу этдинг эсенг, сен да къуу бол деб кетиб къалады ол. Аллай бир суу немеди. Сора нормальный шуур этиб салды эсе, сусабын да, несин да. Ол сагъатда ата, сен, мен къызны атасыма да, сени джашынга, сени келечилеринге сёз береме. Ма ол кюн, ол заманда, ол сагъатда къыз тоханагъа минерикди, дейди. Ол сагъатдан киеу джёнгерле келиб, мени арбазымы басдыла. Къызны тоханада тешиндире, кийиндире туралла. Сора къызны кийиндириб бошагъандан сора, къайда къолтукъ тюбюм барды, алайымы, барын да аннулировать этелле. Тырнагъы кесилмейми турады, барын айыбсыз этелле аны. Сора къыз джегеннге тюшдю дейле. Не излединг? Къыз джегеннге тюшгенде зат, ма былай, ма мындан былайгъа тюшесе, ма былай. Былайда джеген барды. Джеген болджар сабанны эжигинден этиледи. Джеген деген половик не? Огъай, кийиз басхан. Ну, хо, кийиз. Кийизни басалла аны бла. Ма бир чёплени тизиб, джеген этелле да, аны бла кийиз басалла. Сора ма былайгъа джегеннге тюшдю дегенлей, ол киеу джёнгерле туралла да, арбазда, мени арбазымда туруб туралла. Ол сагъатдан кишиге къарамайла. Орайданы басды да, келди да, къызны алды да, чыкъды да кетди. Джегенни адетин да этеди, тохананы адетин да этеди. Всё. Ол аны бла бошалды. Сюйюр. Ол да иеди. Ол сыйлыды барындан. Эм сыйлы ол. Эм сыйсызы сюйрелген къызды. Сюйрелген къыз нек сюйреледи? Джаш сюеди, ёледи, къыз а унамайды. Но ансыз боллукъ тюбеди да, джаш ёледи, сюеди. Сора ол къызны не туугъан къарнашын, не да эки къарнаш, эм близкий адам, бир эр кишини уговаривать этеди. Кел, былай ал да бир чыкъ элден былай. Былай кесим къулагъым бла эшитсем, бир тюнгюлюрем, тюнгюлюрем, кюйюп барама, дейди. Ол сагъатда ол келечи джаш келеди да эгечине, ана эгечи дейди да, эгечине келеди да, ол къызны эгечине, тюз къарнашына. Сёлешген этеди ол къарнаш ол эгечге. Былай-былай айтады, кел, заманда юйюнге къайтарлыкъма, дейди. Бойнуна алады ол джаш, ол къызны къарнашы. Вот барады да сёлешеди, сёлешеди, чырт да унамайды къыз. Кюн айланнгынчы къайтарып юйюне келтирсе, ариу болду. Дауа да джокъ. Кюн айланнгандан сора келтирсе, алайда тюйюш да чыгъады, адам да ёледи. Энг къыйыны ма болду. Ючюнчю. Вот юч. А ма былай джолда бара туруп, киши бла да сёлешмегенлей алып кетгенлеге уа не дейле? Бандитле. Джолда къыз бара турады да. Ну, къарнашы джокъ. Аны алып кетселе, ол а къалай болду? Ол сюйрелген къыз. Ол да алай. Ширк сюймейди да, билмейди ол энди. Айып этме соргъаныма, сен къалай юйленнгенсе? Не? Сен къалай юйленнгенсе? Мен а къалай юйленнгенме, мени бийчем менден 10 джылны гитче эди. О, ариучукъ болур эди. Гитче заманында мен аны къойнума алып, бир элден бир элге ашыргъан этеме. Биз болгъан джерде. Мисал, ичине тосагъан. Сора бери келгенликде, аны атасы да аскерден келген эди. Атасыны аскерден келген джаралары, ашыргъанлары андан ёлюп кетеди, къызчыкъ къалып кетеди. Къыз къалып кетеди, бир ата къарнашына барады, атасыны бир къарнашыны орус къатыны бар эди. Андан ол орусча бир анасыны, атасыны эгечине барды, алай эди, эки да. Анасы джокъму эди? Анасы джокъ болгъан, анасы къозлаудан ёлген. Бу джангызчыкъды. Ёксюзчюк. Сора мен аны эшитеме. Ол онгсузгъа, ол да, не дейди аны. Барама да аны алып келеме. Аста. Джазыкъсынып алып келеме. Сора алай айтайым, Байдымат, айып этме, Аллах сюйсе. Да не айып, онда не зат, ол юлгюдю бир къауумлагъа. Мен алай акъылыма келеди. Меннге ма быйыл 94 джыл бола турады. Машалла. Февральны 17-синде 94 джылны бошагъан этеме мен. Машалла. Февральны 17-синде ол бийчем ёлген эди. Мен туугъан кюнюм. Ненча джылында ауушхан, джарлы, Аллах рахмат этсин. Ол 70-ха джетмей, 70-ха джетмей керек. 70 эдими? Джашлай кетгенди, джарлы джан. Аллах рахмат этсин. Алай акъылыма келеди. Мен ёлсем, бу сабийле башындагъы айтмагъан кёрген. Ол алгъыт да мен была. Ненча сабий ёсдюрдюгюз? Алты. Алты. Ненча къыз бла ненча джаш? Юч къыз бла юч джаш элле да. Эки къызымы асырадым, ма бусагъатда бирин асырадым. Ой, Аллах рахмат этсин. Коронадан. Швея эди алайда. Швея? Къалайда ишлей эди? Карачаевскийде? Ма, центрде. Аллах, Аллах. Кийим тиге эди. Аты кимди? Асият. Аллах рахмат этсин. Бир къызым да былтыр ёлген эди. Аллах рахмат этсин. Эки къызымы асырады. Мен бир джангыз къызым барды. Юч джаш юйдегиле да. Ёмюрлери узакъ болсун. Туудукъларынгдан, балаларынгдан къууан, джаным. Хоншудан, тийреден, элчиледен. Асырагъан къызымы келип да, уа да джетмегенде. Эки джашчыгъы бар эди, экиси да юйленнген элле бар. Къызы джокъ эди. Машалла, хоть ала юйленнген эселе да. Юйленнген да, туудукъчукълары бар эди аны. Аллах рахмат этсин. Не этериксе, къыйынлыкъны Аллах тилеп алмайды, Байдымат. Не этейик, не этейик. Кёремисе ол коронаны этгенин. Джукъ эталмай, больницагъа иш келталмаймы къалдыгъыз, или юйдеми ауушду? Алай къолубуздан. Коронадан, не? Коронадан. Иги болду деп, билем, укъ-чукъ зат да ичип тургъанлай тутуп ёлтюрюп къойду. Аллах, Аллах, Аллах. Ажымлы болгъан. Кесинги да сакъла, джаным, кёзюм. Не этериксе, кёпню сынагъанса, кёпню чыдагъанса кесинг. Да. Не этейик? Менден бир джылны, эки джылны, юч джылны гитче адамла тёшекде тюплени этип туралла. Мен Аллахха шукур этеме. Малыма да къарайма, чыгъып. Машалла, машалла, машалла. Аллах саулукъ берсин. Мен ёмюрюмде аракъыны тилиме салмагъанма. Машалла. Не тютюнню ма былай тутмагъанма. Ту, машалла санга. 14 келин алгъанма, столгъа рюмка салдырмагъанма. Аллах санга игилик берсин. Сени къатынга бир сюелейим, картха бир тюшейим. Ариучукъмамы, бир къара да, Эмалда. Тамбий къарнашымда къонакъдама. Бек багъалы адамымды. Бал четенлери барды. Бал алыргъа келгенме. Сёзлери, бал сёзлерин да джазаргъа келгенме. Хапарларын да джазгъанма. Энтда тамбла келдиме. Гардош, гардош, гардош. Отда, кюлде гардош биширирикбиз экибиз, къойма. Ма алайда агъаччыкъла кёргенме, агъаччыкъларыбызны кюйдюребиз, этебиз, кюй. Мантоваркада биширсенг не болур? Огъай, мен кюлде биширирге сюеме, сени бла, хо. Давай, отну джагъыб да къояйым мен. Тамбла, хому? Да, сау бол, джаным. Сен келгинчи суууб къалсанг, огъай. Огъай, огъай, бирге этербиз, бирге, бирге. Бирге? Хо. Бу келсенг, ма, отурум дегеним кёб. Хо, этдик, шынкъарт этербиз. Бар. Хо, сау бол, джаным. Только анга кюл тюшюрюрге керекди. Бир зат этербиз. Бир зат этербиз. Этербиз бир зат. Сыгын бармыды юйде, сыгын? Сыгын, сыгын, сыгын бла этербиз, сыгын. Сыгын джокъду, огъай. Бир затла этербиз. Сау бол. Бардыла. Болду сора, болду. Тамбла мен кино аллыкъма Тамбий къарнашым бла къалай гардош биширгенибизни кюлде, маллагъа къалай къарагъанын, арбазында къалай джюрюгенин, не ишлегенин, 94 джылында джаш эркишиле этмегенни этедик. Бир къауум, барысы да демейме, бир къауум джаш эркишиле этмегенни этген къарнашыбызны, Тамбий. Бир кесекчикден 100 джыл, Аллах айтса, 100 джылын да ма былай саугъа этербиз, эл бла джыйылыб, миллет бла джыйылыб, санларын, тёрт санын тюйюб, къаллай юйдеги ёсдюргенди. Атлары айтылгъан джашла, къызла, ну, не этериксе, бизни къоюб кетгенле да бар, ну, Аллах сюйгенлени. Меннге аллай бир сый бергенинге бек сау бол. Мен къууаннганча, Аллахда къууан. Сау бол, джаным. Юйдегисинден къууаннган къатынла кимле эселе, алагъа Аллаху Тагъала берген этсин. Ой, ол да насыб, сау бол, джаным. Сау бол. Анагъа юйдегиден насыб джокъду, юйдегиден уллу къууанч да джокъду. Сау бол, олду. Анача юйдегини магъанасын тутхан да джокъду. Аллаху Тагъала, Аллах, ма бизни республикабызны ортасына, бизни республика, бизни республика джуртубузду, бизни джуртубуз къурау джуургъанны къурагъанчады. Ангыладынгмы алайын, къурау джуургъанны. Я Аллах, бизни джуртубузну миллетине, ана бла баланы ортасына къаллай сюймеклик берген эсенг, аллай сюймекликни бизни джуртубузну ортасына бер деб тилейбиз ачыкъ Аллахдан. Амин. Приказ этерге мадарыбыз джокъду Аллахха. Амин, Аллах. Тилерге эркинлигибиз барды да. Тилейбиз, тилейбиз, тилейбиз. Кёбню сынагъанса, я Аллах, Аллах сеннге саулукъ берсин, джаным. Сау бол. Аллах разы болсун, сау бол. Тамбла. Сёз ючюн, къургъакъ отун джыйыб къояйым мен. Джыйыб къой, келликме, мен сёзюме ие болгъан адамма.